آکھݨ لڳا، میں ایں توں زیادہ تعجب والی ڳل سݨواواں؟ فاروق اعظم فرمائے، سݨوا۔ ہݨ ایمان والو، ذرا غور کرائے، اے جوان پیا آہدا ہے، اے امیر عمر، اے جہڑا میرا پتر سامݨے بیٹھا ہے، حالی ڄمیا کائنا، ماں دے پیٹ اچ ہا، میں گھر کھڑا ہاں، میرے یار آئن، ٻیلی آئن، دوست آئن، میکوں آ کے آکھݨ لڳے، اساں ملک شام پئے وینے ہیں، تجارت دی غرض نال، توں ڄلݨا چاہنا ہے یا کائنا؟ آہدا ہے، میکوں بڑا شوق ہا تجارت دا۔ میں آکھے، یار ٹھہرو، میں نال ڄلدا۔ ملک صاحبانو، توجہ کرائے، اے آکھݨ لڳا، میں مال چائے، میں اٹھ تے لݙیا ہے، میری گھر والی، ایندی اماں میرے کول آئی ہے، میکوں آ تے آہدی ہے، بھلا تھیوی، کن پیا وینا ہے؟ میں آکھے، میں ملک شام پیا وینا۔ میکوں آکھݨ لڳی، نہ ونڄ، میرے پیٹ اچ تیری امانت ہے، تیرا بچہ ہے، میں تیرے بچے دی ماں بݨݨ والی ہاں۔ میکوں آکھݨ لڳی، میں سݨی ودی ہاں، جݙاں بچہ ڄمدے، ٻال ڄاوݨ والی ماء دے سر دے اتے 40 ݙینہہ موت دے دروازے کھلے رہندن۔ میری گھر والی آہدی ہے، حالی نہ ونڄ۔ میں آہدی ہاں، جݙاں بچہ ڄم ونڄے، متاں میرے سر تے آ ونڄے، توں میرا سر دا سئیں ہے، تاکہ موجود تاں ہوویں۔ اے جوان آکھݨ لڳا، اے امیر المومنین، میں گھر والی دا ہتھ پکڑے، میں ایویں اسمان ول بلند چا کیتا ہے۔ میں آکھے، اللہ، میرا اللہ، میرا اللہ، ٻولو تاں سہی۔ میں آکھے، میرا اللہ، توں ڄاݨی ڄاݨ اے، اے میری گھر والی ہے، میں ایندا گھر والا ہاں، اے میرے بچے دی ماں بݨݨ والی ہے۔ اللہ، ایندے پیٹ دے اندر میری امانت ہے، اے امانت میں تیرے حوالے پیا کرینا۔ سݨو، سݨو، اے میں تیرے حوالے پیا کرینا۔ میں ملک شام پیا وینا، واپس ولساں، میں اپݨی امانت، میرا سوہݨا رب، تیں کنوں آ تے گھنساں۔ اے جوان آہدے، میں لڳا ڳیا، میکوں 6 مہینے لڳ ڳئے ملک شام دے اندر، جݙاں میں ملک شام چوں واپس ولیا۔ ہݨ ذرا ذہن حاضر رکھائے، توجہ کرائے۔ آکھݨ لڳا، جݙاں میں واپس آیا، میں گھر پہنچیا، میری اماں کھڑی ہائی، میری اماں میکوں ملی ہے، رووݨ پئے ڳئی ہے۔ میں سمجھیا ہے سک مونجھ دی وجہ توں اماں روندی پئی ہے۔ میرا والد ملیا ہے، او رووݨ پئے، میرے بھرا ملن، رووݨ پئے ڳئے، میریاں بھیݨیں ملن، رووݨ پئے ڳئے۔ میں پچھے، کیوں روندی ہو؟ میری اماں رو تے آکھݨ لڳی، میرا لال، توں ملک شام ڳئے، تیرے ونڄݨ توں بعد تیری گھر والی بیچاری مر ڳئی ہے، اللہ نوں پیاری تھی ڳئی ہے۔ آکھݨ لڳا، میں آکھے، اماں، چلو، اے تاں اللہ دا نظام ہے، میری گھر والی ٹر ڳئی ہے۔ اماں، اے ݙسو، میری گھر والی حاملہ ہائی، اوندے پیٹ اچ میرا بچہ وی ہا، دھی اے یا پتر اے، او تاں ملواؤ۔ میری اماں رو تے آہدی ہے، میرا بچہ، تیرا ٻال ہی کوئی نہیں۔ میں آکھے، اماں، او کن ہے؟ میری اماں رو تے آہدی ہے، میرا لال، جݙاں تیری گھر والی، بچے ڄاوݨ دا ٹائم قریب آئے، اساں گھر موجود ہاسے، بیچاری تکلیف برداشت نہیں کر سڳی، اوندی موت واقع تھی ڳئی ہے۔ او بچہ ماں دے پیٹ اچ رہ ڳئے، ٻال ہی ماں دے پیٹ اچ۔ اساں تیری گھر والی نوں غسل ݙیوائے، کفن پوائے، جنازہ کروائے، اساں اوکوں سامݨے قبرستان دفن کر رہے ہیں، او سامݨے تیری گھر والی دی قبر پئی ہے۔ میں تہاݙے کولوں پچھدا، جݙاں ایں جوان نوں اپݨی گھر والی دی موت دی خبر ملی ہوسی، اپݨے بچے دی موت دی خبر ملی ہوسی، ایندے دل تے کیا گزری ہوسی؟ ایمان والو، میݙے ول ݙیکھو، ایندے دل تے کیا گزری ہوسی؟ گھر والی وی ٹر ڳئی ہے، بچہ وی ٹر ڳئے۔ جوان آہدا ہے، میں روندے روندے سم ڳیا۔ ایمان والو، میں آہدا رہنا، او ویلے تئیں کوئی بندہ نہیں روندا جب تک دل نوں چوٹ نہ لڳے۔ اصل رووݨ والا دل ہوندا ہے، اکھ وچوں محض ہنج نکلدی ہے۔ اے میں عموماً پڑھدا رہنا، میں نہیں آہدا، خواجہ جناب امام محمد یار فریدی ڳڑھی دا پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ ہی فرما ڳئے، جݙاں دل روندے، اکھ دل کوں مخاطب کر تے کیا آہدی ہے؟ توجہ کرائے۔ اکھ دل کوں مخاطب کردے آہدی ہے، دل درد توں ماندی نہ تھی، او دل درد توں ماندی نہ تھی، او درد جگر ایویں ہوندن، ویسن گزر اصلوں نہ ݙر، او ویسن گزر اصلوں نہ ݙر، اوکھے سفر ایویں ہوندن۔ نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت، نعرۂ خلافت، نعرۂ حیدری، شان مصطفیٰ۔ ایمان والو، نبی پاک علیہ السلام دے پیارے غلامو، توجہ فرماؤ۔ اے ہݨ ذرا میݙے ول غور کریسو۔ ابا، اے تاں انہاں کنوں پچھ جیڑھے ٹر ویندن، انہاں دے نال کیا گزردی ہے؟ تے جیڑھے جناب من موجود ہوندن، انہاں دے نال کیا بیتدی ہے؟ جیویں تیکوں میکوں ٹر ونڄݨ والے دا جناب من ارمان ہوندا ہے، ایویں انہاں نوں وی اپݨے پچھلیاں دا ارمان ہوندا ہے۔ بلکہ میں اکثر اے بند پڑھدا رہنا، نشاط بھائی توجہ کرائے، میں اکثر پڑھدا رہنا۔ اے شاعر دلچسپ لکھ ڳئے۔ ایمان والو، آپ کیا لکھ ڳئے؟ توجہ کرائے۔ آہدن جݙاں کئی قبرستان درخت دے اتے کوئی پرندہ بیٹھا ہووے، پرندہ ٻولے، اے قبراں والے انہوں مخاطب کردے، کیا پیغام ݙیندن، کیا میسج ݙیندن، انہیں دا میسج کیا ہوندا ہے؟ او قبراں والے، او جناب من پرندیاں نوں مخاطب کردے آہدن، اے دلچسپ لکھ ڳئے تے بڑا دلچسپ لکھ ڳئے۔ ایمان والو، کیا آہدن؟ آپ آہدن، کیوں کاں کاں کر کرلاندیں کانواں، تے کون مویا دو آندے، وسدے ہاسے وسدے ناسے، اڄ کلھے پیوں کرلا آ اݙوں توں کرلا، ایݙوں میں کرلاواں، پئے حال ونڈوں درداں دے، دلچسپ ݙوہیں کم لڳ ٻاسوں۔ سارے دوست ہتھ کھڑے کرو چا۔ نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت، نعرۂ خلافت، نعرۂ حیدری۔ ایمان والو، جوان آہدا ہے، بس میں روندے روندے سم ڳیاں۔ مینوں ݙیکھو، میں روندے روندے سم ڳیاں۔ آہدا ہے، رات دا کئی ویلا، میری اکھ کھلی ہے۔ سݨو، سݨو، ایمان تازہ کرو۔ میری اکھ کھلی ہے، میں کیا ݙیہدا؟ سامݨے قبرستان دے وچ او جیڑھی قبر میری گھر والی دی ہئی، میں جو ݙٹھے آئے، او میری گھر والی دی قبر دے اتے نور دی شعاع ہے، لائٹ ہے، کرن نور دی نظر پئی آندی ہے۔ اے جوان آہدا ہے، میں بڑا پریشان تھیاں، میں اکھیں مسلیاں، میں سم ڳیاں۔ ول ݙوجھی رات میں ݙٹھا ہے، ایویں میکوں نور دی کرن نظر آئی ہے۔ تریجھی رات میں ݙٹھا ہے، نور دی کرن نظر آئی ہے۔ جوان ٻیٹھے ہو، ذرا غور کرائے، بزرگ ٻیٹھے ہو، توجہ کرائے۔ اے جوان آہدا ہے، تریجھی رات آئی، میں اٹھیاں، میکوں قبر دے اُتے ایویں شعاع نظر آئی ہے، لائٹ نظر آئی ہے۔ میں اپݨی اماں نوں اٹھائے، میں کہ، اماں، اے لائٹ کہیں ہے؟ اے کیا واقعی میری گھر والی دی قبر ہے؟ میری اماں آہدی اے، میرا لال، تیری گھر والی دی قبر ہے۔ اماں، اے لائٹ کہیں ہے؟ میری اماں آہدی ہے، میرا لال، پتہ کائے نہیں، جݙاں تیری گھر والی نوں دفنا تے آئے ہیں، ہوں رات توں اے لائٹ ساکوں نظر پئی آندی ہے۔ سمجھ نہیں آندی، ہوں رات کنوں اے لائٹ اڄ تک اوہا نظر پئی آندی ہے، ݙینہہ نوں نظر نہیں آندی، رات نوں لائٹ نظر آندی ہے۔ اے جوان آہدا ہے، میرے دل نے میکوں جناب ملامت کیتا ہے۔ اٹھ، پریشان نہ تھی، گھر والی دی قبر پٹ۔ اچا تاں ٻولو۔ نعرۂ تکبیر۔ ڳالھ ہے، اے ایݙے تے ٻیٹھے ہوئے۔ یہ کیا ہے؟ پین نہیں، یہ ٹیکہ ہے۔ کیا ہے؟ ٹیکہ۔ یہ ہݨ جیڑھا نہ ٻولے، کیونکہ میں ٹیکہ لے سکتا۔ ٹھیک ہے۔ یہ ٹیکہ انسولین ہے۔ یعنی اے میں خود کوں لیندا رہنا۔ اے انسولین، میں خود شوگر دا مریض ہاں، میں لیندا رہنا۔ میں تاں لائی ٻیٹھاں، لڳدے تساں لاوݨی بھل ڳئے وے۔ چلو، میں لائی ٻیٹھا، بھلے نہ ٻیٹھا۔ اوئے ٻولو تاں سہی جی۔ اچا ٻولو۔ ایمان والو، بس میں ڳالھ مکیندا پیاں، توجہ فرماؤ۔ اے جوان آہدا ہے، میں اٹھیاں، میں کہ میں گھر والی دی قبر پٹیناں، سݨو، میں گھر والی دی قبر پٹیناں، ݙیہداں روشنی کہیں ہے، اے نور دی کرن کہیں نظر پئی آندی ہے۔ اے جوان آہدا ہے، میں ٹریاں، میرا بابا رکیندا رہے، بھرا رکیندے رہے، کملا نہ بݨ، قبراں نہیں پٹیندیاں، ودھ تھی وی 6 مہینے ڳئے ہن۔ سݨو، 6 مہینے تھی ڳئے، آہدے قبر نہ پٹو۔ میں لڳا ڳیا، میں ویندے قبر دی مٹی ساری ہٹائی ہے۔ ہݨ غور کرائے، آہدے میں مٹی ہٹائی ہے، سݨو، مٹی ہٹائی ہے۔ میں سامی دے قریب پہنچیاں، میں سامی دے اتوں پتھر ہٹائے، سݨو، پتھر ہٹائے، انہاں پتھراں کوں ہٹائے، میکوں قبر وچوں خوشبو آئی ہے، ایسی خوشبو آئی ہے، آہدے میں کݙاہیں سنگھی کائنا، ایسی خوشبو دے بارے میں کݙاہیں سݨیا کائنا۔ سݨو، میں سݨیا کائنا۔ اے جوان آہدا ہے، امیر عمر، سݨو، فاروق اعظم نوں کھڑا آہدا ہے، اے امیر المومنین، میں مٹی ہٹائی ہے، میں سامی توں پتھر ہٹائے، میں جھاتی ماری ہے، قبر دے اندر کیا ݙیہداں؟ ایہو پتر اڄ جیڑھا میرا شکلاں ݙیہدا پئے، میرے نال ٻیٹھا ہے، آکھݨ لڳا، ماں دی قبر اچ، ماں دے سینے دے اُتے ستا ہی پیا تے ماں دا کھیر ہی پیندا پیا۔ اچی آواز نال۔ نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت، نعرۂ خلافت، نعرۂ حیدری۔ اے جوان آہدا ہے، ماں دا ݙدھ پیا پیندا ہے۔ سݨو، ماں دا ݙدھ پیا پیندا ہے۔ میں ݙر ڳیا، میں پچھاں ہٹیاں۔ ایویں کہیں بندے میرے مونڈھے تے ہتھ رکھیا اے۔ میکوں آہدا ہے، ݙر نہ، پریشان نہ تھی، فکر نہ کر، اڳاں ودھ، اپݨے ٻال نوں چا۔ سݨو، اپݨے ٻال نوں چا۔ میں آکھیا، میرا ٻال قبر دے اندر کیویں؟ میکوں آکھݨ لڳا، کملا نہ بݨ، یاد کر، اڄ توں 6 مہینے پہلے جݙاں ملک شام ونڄݨ پیا ہاویں تے اللہ دے دربار عرض کیتی، اللہ، اے میری گھر والی دے پیٹ دے اندر جیڑھا بچہ ہے، بچہ ہے یا بچی ہے، اے تیرے دربار میں امانت پیا رکھینا۔ اللہ، اے امانت، میں واپس ولساں، میں اپݨی امانت تیں کنوں گھنساں۔ اوئے کملا نہ بݨ، اے کوئی بندے دے ہتھ امانت تاں نہ ݙے ڳیا ہاویں جو تیری امانت دی خیانت کرے۔ سݨو، میرے ول ݙیکھو، میرا بھائی، میرے ول توجہ کرو، سو، او میری جند، میرے ول ݙیکھو۔ تیری امانت دی خیانت کرے، اے تیں امانت رب دے حوالے کیتی ہے تے اللہ سب توں وݙا امین ہے۔ اللہ کہیں دی امانت دے اندر خیانت نہیں کریندا۔ اے تیری امانت دی حفاظت اللہ قبر دے اندر کیتی ہے۔ کملا، تیرا بچہ ڄمیا وی قبر دے اندر ہے۔ لاؤ تاں صحیح۔ تساں آکھسو قاری صاحب، ٻال تاں قبر وچ نہیں ڄمدے، اے میں وی آہدا نہیں ڄمدے، لیکن سݨو، سݨو، ایمان والو، میں نہیں آہدا بلکہ رب دا قرآن ہے۔ اللہ قرآن کریم دے اندر خود فرمائے، فرمایا، تبارک الذی بيده الملك وهو على كل شيء قدير۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، شان مصطفیٰ۔ ایمان والو، میݙا رب قادر ہے، قادر مطلق ہے، او جیویں چاہوے کرے کر سڳدا ہے۔ میݙا رب اگر ٻال نوں قبر دے اندر زندہ رکھے تاں رکھ سڳدا ہے۔ سݨو، اے جوان آہدا ہے فاروق اعظم نوں، میں اپݨے ٻال نوں چائے، سݨو، اینوں قبر چوں چائے۔ میں او سامی دے پتھر ݙتے، مٹی پاتی ہے۔ اے آکھݨ لڳا، میں قبر بݨا تے لڳا آیا، میں اپݨے ٻال نوں چا آیا۔ ایمان والو، چا آیا، گھر آ تے میں ایندی پرورش کیتی ہے۔ میݙی اماں پلیندی رہی ہے، میݙیاں بھیݨیں پلیندیاں رہین۔ ایمان والو، آکھݨ لڳا، اڄ جوان تھی ڳئے، میݙے برابر آ ڳئے، رنگ وی ہکو جیہاں ہے، قد کاٹھ ہکو جیہاں ہے، نقش نین وی ہکو جیہاں ہے۔ ایمان والو، میں تہاݙے کولوں پچھداں، اے ݙسو، اے بندہ ڳیا ملک شام، گھر والی حاملہ ہئی، ایمان والو، 6 مہینے لا تے آئے، جݙاں ڳیا ایندی گھر والی نوں نواں مہینہ، نویں مہینے ٻال پیدا تھیندا ہے۔ ایمان والو، بچہ، مہینے بعد بچے دے ڄمݨ دا ٹائم آئے، ماں دی موت واقع تھئی ہے، بچہ ماں دے پیٹ وچ رہ ڳئے، قبر وچ ونڄ تے اللہ نے اس نوں دنیا دے اندر بھیجے آئے، ول ماں دا کھیر ہی پیندا رہے۔ میں تہاݙے کولوں پچھداں، اینکوں قبر دے اندر زندہ کئیں رکھے آئے؟ ٻولو، ٻولو، اچا ٻولو۔ اینکوں قبر دے اندر زندہ کئیں رکھے آئے؟ آکھو اللہ۔ اینکوں جناب من رزق کون ݙیندا رہیا ہے؟ ٻولو، ٻولو، اللہ۔ ہتھ چا تے ٻولو، کون رزق ݙیندا رہیا ہے؟ اللہ۔ ایمان والو، منو، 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 رزق ݙیوݨ والا اللہ، زندگی ݙیوݨ والا اللہ، موت ݙیوݨ والا اللہ، اولاد ݙیوݨ والا اللہ۔ ایمان والو، اللہ نے 5 مہینے اینکوں ماں دی قبر وچ زندہ رکھے آئے۔ ولا عقیدہ تے ایمان رکھو، جیڑھا رب عام بچے نوں ماں دی قبر وچ 5 مہینے زندہ رکھ سڳدا ہے، عقیدہ تے ایمان رکھو، او سوہݨا رب اپݨے نبیاں نوں، اپݨے ولیاں نوں، سݨو، سݨو، اپݨے نبیاں نوں، اپݨے ولیاں نوں، میݙا رب انہاں نوں وی انہاں دیاں مزاراں دے اندر زندہ رکھ سڳدا ہے۔ ایمان والو، نبی وی زندہ۔ ٻولو، ٻولو، ساݙا نبی زندہ۔ اچا ٻولو، ساݙا نبی زندہ۔ جیڑھا عقیدے والا ہے، ہتھ چا تے اچا ٻولے، ساݙا نبی زندہ۔ ساݙا نبی زندہ۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مولانا امام شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، آپ ہی مسئلے فرما ڳئے، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، آقا تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، میری چشم۔ ماشاءاللہ، سلطانی صاحب تشریف گھن آئے، آپ دا بیان شروع تھیندے، اس توں پہلے میرا رفیق سفر بھی ہے، میرا ساتھی بھی ہے۔